Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ bôl băl nhŏng oh jê̆ ataih. Hiôk bơnê 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei lăm kâu 'bơ̆p băl lăm kênh Bahnar TV 'nâu. Kênh 'nâu bơih chă ră roi nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă đĭ đăng kơ lu kon 'Bok Kei-Dei gơh mơ̆ng păng gơh hlôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, arih ư-ang năn 'Bok Kei-Dei păng đei lơi yua ăn kơ tơdrong jang Kră Yang. Bơnê 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt 'nâu kuh đĭ đăng kơ lu bơ̆n đei hơdrin 'măn jơ tŏ sĕt mơ̆ng nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei bơtho pơkă kơ lu bơ̆n. Na jơ 'nâu inh pinh pơhrăm kơ lu bơ̆n hơdai bai Blŭng A lăm sơ̆p hla ar Blŭng A 'nâu. Sơ̆p hla ar Blŭng A 'nâu kơnh đei tơdrong pơhrăm kư̆m lơ tơdrong. Mă lei bơ̆n năm lăm Blŭng A, 'Bok Kei-Dei Sư ăn kơ lu bơ̆n gơh đei jơ pơhrăm 'nâu, dih kâu đei hơmet kơ lu bơ̆n, wă khan sơ̆p hla ar Blŭng A 'nâu. Sơ̆p hla ar Blŭng A 'nâu bơ̆n băt bơih đơ̆ng 'bok Môis chih. 'Bok Môis minh 'nu bơngai 'Bok Kei-Dei rơu krao kơplah sư bơ̆ jang lăm dêh Êgiptơ 'noh. Đei 'Bok Kei-Dei krao sư. Tơluch sư đei jăk đơ̆ng Êgiptơ 'noh, đei tơdrong truh lơ tơdrong. Tơdrong 'noh 'Bok Kei-Dei pôk tơiung sư, jing chông nhăk lu bơngai Israel hlôi đơ̆ng dêh Êgiptơ, năm tơ dêh Kanaan. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei kơplah sư lăm 40 sơnăm lăm char glă 'noh, 'Bok Kei-Dei ăn sư đei tơchĕng lăi kơ tôm tơdrong mă 'Bok Kei-Dei Sư tơ'bôh ăn, sư đei chih sơ̆p hla ar đăm sơ̆p, bơ̆n đei pơhrăm bơih. Jơ 'nâu bơ̆n năm lăm hla ar mă minh, wă khan sơ̆p hla ar Blŭng A. Lăm nơ̆r Anh sư krao khan Genesis, nơ̆r dịch nơ̆r Yuăn khan sự khởi đầu, wă khan tơdrong blŭng a. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong sơ̆p hla ar Blŭng A 'nâu kư̆m đei bơ̆n kăl kơ lăng hơlen, inh tóm tắt kơ lu bơ̆n, khan roi pơdah kơ lu bơ̆n đei lơ tơdrong mơ̆n lăm âu. Mă minh, đơ̆ng chăl 1 truh chăl 11 'nâu, roi kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei pơjing păng tơdrong pơ̆k huŏng kon bơngai bơ̆n. Mă 'bar, đơ̆ng chăl 12 truh chăl 50, roi tơdrong, nơ̆r Yuăn khan các tổ phụ, wă khan 'bok yă lu bơngai Israel. Thoi ei, tơluch đĭ 'bơ̆t 'bok Yôsep. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n năm lăm mă minh, wă khan tơdrong Kră Yang pơjing păng tơdrong pơ̆k huŏng. Đơ̆ng chăl 1 truh chăl 11. Chăl 1, chăl 2, pơma kơ 'Bok Kei-Dei pơjing plĕnh teh kon bơngai bơ̆n. Kon bơngai bơ̆n ưh ti mă lơ jơ phŭt 'noh đei Ađam păng Êwa đĕch. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'noh chăl 1 chăl 2 pơma kơ 'Bok Kei-Dei pơjing tôm tơmam kơpal plĕnh ala teh đak 'nâu păng Sư pơjing kon bơngai bơ̆n, Ađam păng Êwa. Chăl mă 3 'noh, roi kơ tơdrong hơ'ngon dêh, wă khan Ađam păng Êwa pơ̆k huŏng lăm tơdrong yoch bơih. Chăl mă 3. Mă lei lăm 'noh, chăl 3 trong 15 'noh, pơma kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei hứa, gô ăn minh 'nu 'Bok Mêsi, gô lĕch đơ̆ng hơdrĕch hơdrung bơngai drŏ-kăn, gô juă phlơr kơ̆l Satan kĕ jei lăm tôm tơdrong. Mă chăl mă 4 'noh, roi Kain pơlôch Abel, 'nâu tơdrong yoch rai lanh. Bơ̆n hơ'ngon dêh đŏk lăm chăl 4 'noh. Đei Kain pơlôch oh sư kơdih, năn Abel, 'nâu tơ'bôh tơdrong yoch rai đunh rai lơ. Hơri dơ̆ng, mă pơđăm 'noh, chăl 5 chăl 6, roi kơ tơdrong hơdrĕch hơdrung 'bok Ađam păng tơdrong yoch rai lơ. Lăm chăl 6 'nâu, 'Bok Kei-Dei Sư 'bôh minh 'nu bơngai, năn sư Nôê, minh 'nu bơngai 'lơ̆ng tơpăt 'bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Klaih kơ noh 'Bok Kei-Dei rơu krao 'bok Nôê, sư pơm dŭk, na đei dŏng pơklaih kơ kon bơngai păng sem brem lăm noh, đei hngam 'nu kon bơngai klaih đơ̆ng đak 'Bok Kei-Dei Sư pơlôch pơrăm. Na, chăl 6 truh chăl 9 noh, 'Bok Kei-Dei roi hơđăl kơ tơdrong Nôê păng hnam dơnŏ sư. Na, Kră Yang Sư dui ba đak đơ̆ng kơpal plĕnh ala teh 'nâu. Đei lơ̆p đĭ đăng kon bơngai lăm teh đak lôch đĭ. Lơ̆p Nôê đĕch hăm hnam dơnŏ sư gơh klaih đơ̆ng đak lơ̆p 'nâu. Chăl 10 truh chăl 11 'noh, đei tháp Babel, wă khan hnam thôt Babel 'nâu, kon bơngai đei pơm. Klaih kơ noh 'Bok Kei-Dei Sư ăn kơ pơma nơ̆r phara, tơluch sư dĭng kon bơngai bơ̆n tơklah tơklang đơ̆ng Babel 'nâu dĭng jơ̆p kơ teh đak. Noh wă khan đơ̆ng chăl 1 truh chăl 11. Mă 'bar dơ̆ng, bơ̆n pơhrăm hơdai, đơ̆ng chăl 12 truh chăl 50 'nâu. Noh pơma kơ tu tơm kơ đei hơdrĕch hơdrung lu bơngai Israel. Tu tơm hơdrĕch hơdrung đei lu bơngai Israel noh sư đei pêng 'nu bơngai mă đặc biệt dêh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư đei wă kơ bơ̆n băt noh. Abraham, Isak, Yakôb. Kon Yakôb noh minh 'nu bơngai nổi bật sư đĭ đăng, hơnăn sư Yôsep. Bơ̆n đei pơhrăm hơdai. Apinh roi tơbăt kơ bơ̆n thoi âu khan pêng 'nu hơdrol mă Abraham, Isak, Yakôb noh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih. Lu sư thoi âu. Abraham noh đơ̆ng chăl 12 truh chăl 25. Abraham đơ̆ng chăl 12 truh chăl 25. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư rơih iŏk 'bok Abraham jing minh 'nu bơngai mă nơ̆r Yuăn khan tổ phụ dân được chọn. Hơdrĕch hơdrung kon bơngai mă 'Bok Kei-Dei Sư rơih iŏk lăm hơdrĕch hơdrung bơngai Israel noh. Mă 'bar noh, 'Bok Kei-Dei Sư đei pơkă, nơ̆r Yuăn khan giao ước, khan pơgơ̆p hăm 'bok Abraham. Klaih kơ noh 'bok Abraham đei nơ̆r pơkă wă đei kon 'lơ̆p, mă-lei sư kư̆m tơ 'lŏ dêh bơih. Bơ̆n băt bơih đơ̆ng rŏng noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei ăn kơ Abraham đei minh 'nu kon drŏ nglo, mă sư đei pơjing kơplah sư 'lŏ kră dêh bơih, hơnăn sư Isak. 'Bok Abraham noh minh 'nu bơngai mă đon lui tih dêh. Kơplah sư hiôk chơt bơih đei Isak, kon 'lơ̆p sư noh, mă-lei jơ phŭt noh 'Bok Kei-Dei thử plong noh sư, athei sư pơyơ̆r Isak tơ kông Môria noh, bơ̆n băt 'bok Abraham chô̆ Isak. Noh, đei lơ bơngai sư Isak oei 'lơ̆p. Noh, dah mă đŏk lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh ôh. Isak noh có thể dang kơ 27, 28, 30 sơnăm bơih. Noh, 'Bok Kei-Dei ăn kơ Isak kư̆m đei chu yom 'bă sư chô̆. Klaih noh 'bok Abraham iŏk săng wă 'bet Isak. Mă-lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei linh jang 'lơ̆ng đei khă găn. Klaih noh măr sư 'bôh minh pôm kon triu tơ noh mă sư, nơ̆r Yuăn hăm sừng mắc ở bụi cây noh. Tuch luch noh sư đei iŏk kon triu noh pơyơ̆r kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đơ̆ng rŏng noh roi kơ 'bok Isak noh, đơ̆ng chăl 21, chăl 24 truh chăl 28. Isak minh 'nu bơngai mă Kră Yang sư lăp đon dêh Isak noh. Dah lăng Isak noh sư chă hnam tơ noh, kư̆m mơ̆ng kơ đĭch đam 'bok Abraham chă kơ sư, hơnăn sư Êliêse noh, sư năm chă tơ hơnih khan pơlei sư kơdih noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đei duch Rêbeka noh, kư̆m kiơ̆ 'bok đĭch đam 'bok Abraham Êliêse noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Isak sư đei hiôk chơt hơdai hăm Rêbeka, sư hiơt hiong bơih kơplah sư hơngon kơ mĕ sư lôch noh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đơ̆ng rŏng noh Rêbeka đei 'bar 'nu kon, Êsâu păng Yakôb. Êsâu noh bơngai kơdră, na Yakôb noh bơngai hơdruch. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă khan tơdrong Êsâu noh, sư đei nơ̆r Yuăn quyền trưởng nam, wă khan sư noh bơngai nhen thoi bơngai kon kơdră lăm hnam. Mă-lei sư lăng tơdrong kơdră sư noh ưh kơ gĭt ôh. Yakôb noh ling lang kơ bơngai wă chă tơdrong pŭn hiôk. Ling lang kơ wă tơgar kơ Êsâu. Êsâu kon kơdră. Sư tơgar ră mă-lei bơ̆n băt bơih sư tơgar noh ưh kơ đei ba kơ sư pŭn hiôk. Êsâu hơreh kơ sư, trôk sư kư̆m chă kơdâu klĕnh tơ Laban. Thoi noh. Bơ̆n lăng lăm đơ̆ng rŏng noh Yakôb sư tơ chăl, tơ dêh Laban oei noh. Klaih kơ noh sư đei oei kơ 'bar 'nu kon hơdruh Laban, hơnăn sư Lêa hăm Rachel noh. Sư đei 12 'nu kon drŏ nglo. Noh bơih wă khan jing đĭ đăng kơ lu sư noh jing hơdrĕch hơdrung kơ lu bơngai Israel. Đơ̆ng rŏng noh Yakôb, na 'Bok Kei-Dei đei tơplih hơnăn sư, đơ̆ng Yakôb ră, mă-lei 'Bok Kei-Dei sư tơplih lại hơnăn sư jing sư Israel. Na lăm kon Yakôb noh đei minh 'nu bơngai tơdăm 'lơ̆ng Yakôb 'mêm dêh, hơnăn sư Yôsep. Yôsep sư đei tơdrong hơpo, 'bôh sư roi kơ lu 'nhŏng sư, lu 'nhŏng sư ưh kơ lăp đon. Klaih kơ noh lu 'nhŏng sư kư̆m đei chă đon, wă kơ pơrăm lê̆ tơdrong hơpo noh, lê̆ hơpo noh hăm jing lê̆ ưh. Na, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei kư̆m wei lăng 'bok Yôsep. Kơplah 'Bok Kei-Dei wei lăng 'bok Yôsep noh, lu sư tĕch Yôsep tơ dêh Ai Cập noh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm hnam 'bok Phôtipha noh, sư đei wih wăn. Mă Yôsep minh 'nu bơngai 'lơ̆ng, minh 'nu bơngai tơdăm 'lơ̆ng dêh, đơ̆ng lăm jơhngơ̆m truh kơ akâu jăn. Hơkăn 'bok Phôtipha noh ling lang kơ pơlŭ 'bok Yôsep. Mă-lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Yôsep sư kĕ jei, sư đei lơ tơdrong kĕ jei, lơ wơ̆t ưh trŏ minh wơ̆t đĕch. Dah đŏk hơlen nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m lơ wơ̆t 'bok Yôsep kĕ jei đơ̆ng Phôtipha noh. Truh minh năr 'nâu, Yôsep oei juă jang lăm hnam. Hơkăn 'bok Phôtipha dui 'bok Yôsep tơ 'bĭch hơdai. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei wei lăng Yôsep. Yôsep khan tôm tơmam lăm hnam 'nâu 'bok Phôtipha ăn inh nhen thoi pơgơ̆r ngăl, mă-lei ih 'nâu ưh ôh. Ih ưh kơ trŏ, ih 'nâu yŏng inh. Bơ̆n băt bơih, mă-lei ngơ̆ noh ưh kơ chu pơdŭng, 'bok Yôsep hơchăng ao sư dêh. Truh kơ jơ phŭt noh 'Bok Kei-Dei kư̆m ăn kơ sư kơdâu klĕnh hlôi, brŏk, đơ̆ng noh kơ hơkăn 'bok Phôtipha roi hơlĕnh, tuch luch sư 'bok Phôtipha plĕk, tah sư lăm hnam phak. Sư oei lăm hnam phak noh, mă-lei 'Bok Kei-Dei kư̆m ăn kơ sư đei tơdrong được ơn lăm hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Được ơn thoi yơ? Được ơn wă khan 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư đei wei lăng kơ lu bơngai lăm hnam bơnă noh. Klaih kơ noh 'bok pơtao Pharaôn đei tơdrong hơpo. Lơ bơngai ưh gơh kơ tơblang tơdrong hơpo 'bok Pharaôn noh. 'Bok Yôsep sư đei tơblang, noh kư̆m đei hơđăl đah. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei kư̆m ăn kơ 'bok Yôsep pơm tể tướng, nhen thoi dang ei pơma ăn bơngai mă thủ tướng lăm teh đak. Đơ̆ng rŏng kơ pơtao đĕch tơdrong sư pơm yŏng noh. 'Bok Kei-Dei dŏng lơ bơngai đơ̆ng tơdrong pơngot rơwet, 'bok Yôsep sư đei tơdrong, đei gơh tơdrong quản lý, na kho lúa lăm dêh char Êgiptơ 'nâu. Na klaih kơ noh đei 'bok Yakôb đei athei lu 'nhŏng sư năm tơ dêh Êgiptơ, wă chă lăng tơmam sa yua kơ dêh Kanaan pă đei bơih. Tơ noh sư đei tơ'bơ̆p Yôsep, Yôsep thử pơlong lu 'nhŏng sư, klaih kơ noh Yôsep iŏk ba gre tôm tơdrong iŏk 'bă sư jur tơ dêh Ai Cập. Sư đei arih tơ noh truh kơ 400 sơnăm, 'Bok Kei-Dei sư ăn kơ lu bơngai Israel arih tơ noh. Lăm noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt 'nâu bơ̆n băt bơih, bai pơhrăm mă minh 'nâu roi sơ lược kơ bơ̆n ưh tôm mah ôh, mă-lei tơdrong kăl kăl đei roi kơ bơ̆n lăm sơ̆p hla bơar blŭng a 'nâu. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đang bơ̆n. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông jăk bơ̆n 'maih, bơ̆t lăm kênh 'nâu pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, ba kơ lơ bơngai 'mêm 'Bok Kei-Dei arih kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei hloh dơ̆ng. Apinh tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang Yêsu oei hơdai bơ̆n. Amen.